Xin chúng ta nhớ cầu nguyện chiều thứ bảy này, thì hội thánh chúng ta sẽ là làm việc ở nhà thờ này. Thì có người thì nấu, có người thì dọn, có người thì quét, có người thì clean up ở trong nhà thờ. Nếu có ai thì có thì giờ nên đến để tham gia. Geh nuyh gâm, geh nuyh gŭch, geh nuyh mpeh ngih mpeh vâl, he hăn rêl ro, yorlah kan âk ngăn tâm tông của mình lắm. Thì he, các cái sao, các cái này, đào, ha mông ta ta, thì là he nói cũng tên ta này, he khi mà kan hŏ lôch ta he sĭt cư. Thì công việc chưa xong chúng ta về trước, điều đó không nên. Chúng ta làm việc xong hết, ai dọn còn phải dọn cho sạch, ai quét còn phải quét cho sạch, rồi ai có thể làm bên ngoài làm cho xong việc thì chúng ta về. Có thể là chúng ta nấu nướng, cơm nước ở đây càng tốt. Thì đó là điều chúng ta cần phải chuẩn bị thứ bảy này. Xin Chúa ban phước cho hội thánh chúng ta. Thì chắc chắn chúng cũng chết rồi, hay một cách nào đó, mình nói họ sai chúng ta quên. Jan trăk gŭ ndrel lor, he uănh nau Brah Ndu ngơi gŭ jan trăk tâm samƀŭt Samuel du rơh, nkô̆ 3, trong 1 tât trong 10. Nếu có ai có Kinh Thánh xin mở sách Samuel thứ nhất đoạn 3 từ câu 1 đến 10. Nếu có người có Kinh Thánh bản dịch mới hoặc cũ hoặc là tùy theo bản dịch anh em có. Lah geh nau Brah Ndu ngơi blang ơm, blang mhe, he uănh ta nây, lah he sĭt ta jay, lah tâm linh, lah ƀă nau gŭ ta năng ai lah he mĭn lah mâu tâm di ôh, jêh ri gŭ trong nau blang ơm ƀă, nau blang mhe, gŭ trong nau blang mhe. Tâm nô a gŭ jan trăk tâm nau Brah Ndu ngơi Samuel du rơh, nkô̆ 3, trong 1 tât 10 lah kơt nây. Samuel ndăm rah pah kan ma Brah Yêhôva, pa năp măt Êli. Tâm rnôk nây bâr Brah Yêhôva ngơi mâu vay mâp bu tăng ôh. Jêh ri lĕ nau tâm saơ kŏ mâu geh lĕ. Pô ri, rnôk nây măt Êli ntơm ngo jêh, mâu saơ rah vah ôh. Geh nar nĕ păng dôl bĭch ta sưng păng vay bĭch. Ŭnh kađen Brah Yêhôva ê hŏ nhăt ôh. Samuel gŭ bĭch tâm trôm ngih Brah Yêhôva jêng ntŭk geh hip kloh. Tâm dâng đŏng. Rnôk nây Brah Yêhôva kuăl Samuel, păng plơ̆ lah: Geh gâp ta aơ. Pô ri păng nchuăt ran dăch ma Êli jêh ri lah: Geh gâp ta aơ, yorlah geh may kuăl gâp. Êli plơ̆ lah: Gâp mâu geh kuăl ôh, plơ̆ bĭch tay hŏm. Pô ri păng lŏ plơ̆ hăn bĭch tay. Brah Yêhôva lŏ kuăl đŏng: Hơi Samuel. Jêh ri Samuel gŭ dâk hăn tât ma Êli jêh ri lah: Geh gâp ta aơ, yorlah may kuăl gâp. Êli plơ̆ lah: Hơi kon, gâp mâu kuăl ôh, plơ̆ bĭch tay hŏm. He hăn tâm dâng đŏng. Pô ri Samuel ê hŏ gĭt Brah Yêhôva ôh, jêh ri bâr Brah Yêhôva ngơi ê hŏ đŏng tâm mpơl ma păng. Brah Yêhôva lŏ kuăl ma Samuel tơ̆ pe, păng gŭ dâk hăn dăch kêng Êli jêh ri lah: Geh gâp ta aơ, yorlah may hŏ kuăl gâp jêh. Rnôk nây Êli gĭt vât jêh nau Brah Yêhôva ŭch kuăl kon se ndăm nây. Hăn tâm dâng đŏng. Pô ri Êli lah ma Samuel: Hăn bĭch hŏm, jêh ri tơlah geh păng kuăl may, ăn may plơ̆ lah: Hơi Brah Yêhôva, dăn ngơi hŏm, yorlah oh mon may dôl kăp iăt. Pô ri Samuel hăn bĭch ta ntŭk păng. Brah Yêhôva yơh văch dăch, văch dâk ta nây kuăl kơt saơm nây đŏng: Hơi Samuel, hơi Samuel. Samuel plơ̆ lah: Ngơi hŏm, yorlah oh mon may dôl kăp iăt. He hăn tâm dâng jêh ri trong tơm. He dâk lĕ rngôch he, trong tơm nây, trong tâm pe nau ngơi. Chúng ta cùng nhau đứng lên, rồi chúng ta cùng nhau đọc trong ba thứ tiếng để học hỏi với nhau. Ngơi Brah gâp răk lor đă. Kêng hŏm tôr jêh ri iăt bâr gâp: Ăn gŭ njrăng moh nau gâp ngơi. Êsai nkô̆ 28 trong 23. Ngơi Brah. Kêng hom tôr jêh ri iăt bâr gâp, ăn gŭ njrăng moh nau gâp ngơi. Lah nau gâp năch đŏng. Listen and hear my voice. Pay attention and hear what I say. Lah nau Yuăn đŏng. Hãy lắng tai, nghe tiếng ta, hãy để ý, nghe lời ta. Lah ueh Brah Ndu, jêng măt gâp ƀư son. Ơ Mbơ̆ hên Brah Ndu, lah ueh ma Kôranh Brah. Ăn mpôl phung kon geh măt rơ̆ng nau tâm mŭt ôi aơ. Geh rơ̆ng nau mŭt mprơ. Geh rơ̆ng đŏng nau hên nhhơr drăp ndơ. Jêh ri hên kơi đŏng, hên rơ̆ng đŏng kâp iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Nau May ngơi jêng nau ngơi rêh. Nau May ngơi jêng nau ngơi kloh. Mbu nơm ma kêng tôr iăt nê nê mâu dơi sa kah vah ngih. Nau May ngơi aơ mâu tơm bu krêp nau. Nau May ngơi mâu jêng nơm bu hên geh gĭt rbăng n'ho ro. Geh ngăn jêh ri nau ngơi Brah. Tơlah hên mâu geh Brah kơp Kôranh Brah nơm, mâu geh Brah ma Brah nơm kơl, lĕ nau nti aơ jêng dơm dam. Kăp kơl kon ta ri, gay ma kon pâl pa tâm ti ƀă nau Kôranh Brah ŭch. Dơm lĕ rngôch phung chroh May kâp iăt gay gĭt rbăng tâm ban lĕ. Mbơh sơm nhhơr kôl trong tâm ti Kôranh Brah nơm, jêh lĕ nâm amoh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, dăn hên gŭ. Lah ueh Brah Ndu hŏ ngăn ngên, hên say nau Brah Ndu ngơi trong tơm ăn ma he, dôl sŭt Êsai, nkô̆ 28 trong 23. Nau Yuăn, nau Bunong, jêng nau Bunong he lah: Kêng hom tôr jêh ri iăt bâr gâp, ăn gŭ njrăng moh nau gâp ngơi. Nau Kôranh Brah lah nây jêng di ngăn ngên. Listen and hear my voice. Tâm nau Bunong gay lah. Jêh ri he say nau lah: Jêh ri tăng moh nau gâp ngơi. Hãy lắng nghe. Hãy lắng tai, nghe tiếng ta, hãy để ý, nghe lời ta. Moh nau Kôranh Brah nchih tâm pe tơ̆ knŏng ŭch lah tơm ti. Tâm mông nây he say, ơ oh nô, he plơ̆ tay nau rêh jêng phung ƀon lan Israel rơh Êsai nê, ƀon lan Israel mâu hôm chroh ma Kôranh Brah. Thời đại, thời Ê-sai tiên tri, dân sự Israel không còn tin nhận Chúa nữa. Càng làm chứng về Chúa, dân sự Israel càng không tin. Đến nỗi Ê-sai nói với Chúa rằng: "Chúa ơi, con làm chứng công việc này đến nỗi mà người ta không muốn nghe." Đức Giê-hô-va phán với Ê-sai rằng: Mâm Kôranh Brah lah ma Êsai: Ăn may mbơh, may ngơi. Phung aơ jêng phung tiăng phung khân păng, păng mra du bơh n'gor aơ, khân păng mâu geh ôh gŭ ta n'gor aơ. Yor ri Kôranh Brah ăn Êsai mbơh nkah ma phung ƀon lan Israel lah, kêng hom tôr jêh ri iăt bâr gâp. Ta nây jêng bâr Kôranh Brah Yêhôva. Phung ƀon lan Israel nôk nây mâu hôm iăt, mâu hôm ma kêng tôr. I bôk nau he nti nar aơ oh nô: Kêng ma he say ta iăt hom bâr Kôranh Brah. Hãy lắng nghe tiếng Chúa. Trong đời sống chúng ta mỗi ngày, anh em lắng nghe điều gì nhiều hơn? Tâm rêh jêng he tâm ôi ăp ôi mông nar, moh ndơ he tăng âk lơn, tâm rêh jêng he nra. Trong đời sống mỗi ngày chúng ta thường lắng nghe gì nhiều hơn? Nau rêh jêng he nra ưp ma he say lah nau ntah n'gor, hay là nau rêh jêng he nra âk ngăn ngên. Tức là cái tiếng động xung quanh chúng ta ngày hôm nay rất là nhiều, đến nỗi chúng ta không còn nhận ra tiếng Chúa đang nói với chúng ta là gì? Nau ntah n'gor, nau rêh jêng neh ntu pachao ma he nra, ăp ntil ngăn tât he mâu gĭt năl bâr nây jêng bâr Kôranh Brah, bâr nây jêng bâr Kôranh Brah. Yor ri nar aơ nơh, ăn he nti ndrel, iăt hom bâr Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah hay là bâr Kôranh Brah, mâu geh nơh bu tâm ăp ntŭk. Tiếng gọi của Chúa hoặc tiếng Chúa không phải ở đâu cũng có, có thể là ở đâu cũng gặp. Nhưng có ai nghe bằng tấm lòng, ma bu nơm iăt ndơ lah nê, jêh ri kêng tôr nau Kôranh Brah lah, Êsai nkô̆ 50: Đới xa cách và nghe. Ma bu nơm iăt nau Brah Ndu ngơi, kuăl lah jêh ri nti ma nau hay lah păng, hay lah iăt dơm, jêh ri mâu gĭt rvăng ôh, he mâu geh nau khlay ôh jêng. Kơt ma ur ma sai, mâu lah mê̆ bơ̆ đah oh kon, mê̆ bơ̆ ngơi, oh kon geh tơ̆ tăng mâu geh. Geh tơ̆ oh kon he, năng ai lah he ngơi ăp ngăn oh kon he, lah năng ma he ŭch ma oh kon iăt, moh nar he ŭch nti. Hăn nau kăl e, năng sa, nau dơm ri. Hăn nau kăl e sa krêp, kăl e mâu geh du, mâu geh sưng kơ he kơ ba. Du dơm sa krêp, nông ri dơm đă, mê̆ bơ̆ dên nti. Ôi ta moh nau ka, mê̆ aơ moh nau ka. Ôi ta lah hên nau vay gŭ tâm rnăk sa, mê̆ bơ̆ kăl e nơh. Sa krêp măng. Ôi ta jêng moh ka. Gĭt nar ri hên hăn nti samƀŭt. Kôranh jao. Ôi ta lah păng ih ba nơh trao dŭm. Hên pe nơh, du huê ih ba dŭm pe. Bu nơm ơm lôch. Mê̆ lôch aơ, mê̆ peh jay, jêh ri bơ̆ ga. Mê̆ ih ba dŭm a ba đŏng, jêh joi mpa sŭr. Mê̆ ih ba dŭm a đŏng, nơh ma hăn joi biăp, jêh ri lôch peh. Ri dơm lah mâu geh sĭt Kôranh, ih ndơ păng Êsa păng đă ri, mâm jêng nơh. Jêng mâm. Ri lah mâm mê̆ hên nê, ơm chŭt, ta bu phôn. Ri geh tơ̆ nê gâp jăk ntŭng nô mâm. Mâm lah ba ma ăn nê mâm nơh jêng nơh bu chŏ mâm ri păng ăn nê. Lah he mâu rĭm jang ri, mâu rĭm ƀư ƀơi nau păng đă ri. Lah hăn joi biăp. Pe ăn play yu gay ma ăn mê̆ gâp sa, play rvê, play say nê. Mâm mê̆ bơ̆ gâp păng mâu lah, ma kăn kon gâp pe play mâu. Sa he, gâp mê̆ nê, mê̆ nơm, nê gâp đă. Lah geh biăp păng, geh lah biăp păng sa, ri mâu ndơ ƀai ti, biăp tơ̆ sa yơh, lah lah tơ̆ dơm. Sa măng, ôi ta. Lah jêng ma sa măng a dơm, ôi ta mâu ndơ sa. Yơh lah măng he lah bĭt. Lah kơt ri, ueh hơi. Mâu kơt ri dơm mê̆ bơ̆ dên nti. Jêh ri bu nơm joi mpa sŭr lôch peh nê, joi mpa.